هاتن بەلغمان کردن، وەت دی قەبوول یەکەیم ئەی عەریضە بکەین و قەبوولیش یەکەیم دی فکری بکەین. کوڕەدان مەعدوومە. برام کەمال ڕەحمان عەلی ئاغا قەرهەلووسی، موالید 63. ئیمە ئوسا لە مەنەلی نیشتیم، لە قەڵەڵوس. لەورە ابتدائیە کەمن کرد لە مەدرسەی قەڵەڵوس ابتدائیە. فە لە ساڵێ 75 تەهجیرمان کردن، مصادرە ئەموالمان کردن لە هەن قەڵاڵوس گیشتن و زەویمان بارمان کردن. ئیمە هاتیم را بەغدا. خوی کەمێ التزام دینی فرە داشت، یعنی دائما چیە جوامع و الی ولا، یعنی منطقە. لە ئعدادیە کفاح لە شەش علمی بی. دی خوێ وەت مە بەس کتابی سەن، عەلا ئەساس وە دی ساڵەتر بەکەلۆریا دێرم دی خوەنم. لە عوتڵە سەیفیە خوێ کەمی کار کرد، لە معمەلی کار کرد. قبل یعنی بچوو، دویم روژ بچوود، شەو بی، وەتمە پێ، وەتم ترا دکتۆر عەلی گرتنەسێ و سەیدەلانی ماجد ناویە. المهم دویم روژ چی را لە معمەلی کار کردن جواریب لە شۆرجە. دویم روژ چی، دی خەوەر نهات. یەکی دوی دێ لە شۆرجە، ئەمن گرتوو لە دەسی، دەس خسوودە ناو دەس هێشنە و یەکی لە شوانیان و دیمنەسێ بەردگەسی. دی لە ئوسا لە 24/9/81 بردنێ. لە ئوسا تا 1/2/82 ئیمە کەمی چیمنە مەراکز و عەریضە کردیمان، هاتن بەلغمان کردن. وەت دی قەبوول یەکەیم ئەی عەریضە بکەین و قەبوولیش یەکەیم دی فکری بکەین. کوڕەدان مەعدوومە.